Fretilin bandu esposa Jenerál Lere Anan Timur, Cidália Mesquita atu apoiu LAT. Kandidatu independente Jenerál Lere Anan Timur, apela ida-ne'e liu husi nia diskursu hafoin abertura formasaun fiskais iha Salaun Delta Nova Dili, loron 1 fulan Marsu tinan 2022. Komité Sentrál Fretilin reuniaun, dehan se ema apoiu Lere, sai. Sai husi estrutura, mak labele sai husi estrutura. Se ha'u-nia feen apoiu ha'u mós, sai. Jadi, ó sai husi estrutura, labele sai husi Fretilin. Imi-nia kandidatu la iha osan atu mai fahe ba imi ida-idak. Ohin loron, ema ne'ebé iha osan komesa bosok tuun, bosok sa'e. Komesa fahe osan. Hakarak sosa ema nia lia-loos, ema nia justisa. Hakarak nia justisa ho lia-loos, ho osan. Até ha'u-nia partidu rasik Fretilin ema komesa ameasa. Se ema apoiu Lere, sai. Ha'u-nia feen mós sei ameasa. Ya ha'u-nia feen labele apoiu. Morál la iha ona. Sira mak fala artigo bem. Sira konfia tanba iha osan. Sira hanoin katak Fretilin ne'e sira-nian. Sira-nia mane mai aproveita de'it. Aproveita de'it, ema halo uma, sira mai hela de'it iha laran. Maibé la rekoñese ema sira ne'ebé terus para uma itu. Aleinde ne'e, Lere mós husu ba ekipa keta hakfodak ba osan, kontinua servisu ho responsabilidade. Tanba ema matenek la hatudu liman, wainhira ema seluk hatudu liman. Osan oin hotu. Mas kuandu ema defende lia-loos, justisa no hotu. Di'ak liu ita iha ema, duké ita iha osan barak, ita la iha ema. Ha'u bele osan barak. Atu halo uma ida ema lakohi mai, mas ha'u-nia osan la vale. Ha'u osan iha para ema mai halo ha'u-nia uma ne'e, ha'u selu iha. Mas ema dehan katak, "Oi, ó-nia osan ne'e di'ak, mas ha'u lakohi ba. Ó-nia osan sai dolo di'ak." Tanba ida-ne'e mak justisa mak vale, diálogu mak vale, estabilidade ba ita-nia rai mak vale. Ne'e mak ha'u-nia servisu, servisu ne'ebé importante tebes. Partisipa iha formasaun fiskais husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, ne'e kompostu husi ekipa susesu Jenerál LAT, koordenadór munisípiu sira no apoiantes balun. Reportajen Araza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.